Husi atividade rekolla kaleen no besi aat sira iha Lixeira Tibar, bele sustenta ekonomia família, inklui suporta oan sira ba eskola. Lixeira Tibar mak fatin ida ne'ebé durante ne'e akumula fo'er ho tipu oioin ne'ebé prodús no rekolla husi kapitál Dili hodi ba soe iha fatin refere. Mezmu dois no lalar barak, liuliu iha tempu udan, fatin ne'e sai alternativu ida ba kbiit-laek sira hodi hatutan sira-nia moris, liuhusi rekolla sasán aat hirak ne'ebé ema soe iha fatin refere hanesan kaleen no besi aat sira. Domingos Martins, husi sira lubun ida ne'ebé buka moris liuhusi lixu, kada loron haktuir, servisu ne'ebé nia halo, maske todan no risku ba nia saúde, maibé la hamate ninia vontade hodi buka moris liuhusi Lixeira Tibar. Tanba liuhusi rekolla kaleen aat no besi aat sira loroloron, nia bele tulun ekonomia família, inklui sustenta oan sira ba eskola. Besi no kaleen aat sira ne'ebé nia halibur, kompañia sira ne'ebé halo resiklajen sei sosa iha sira, no kada loron bele hetan netik dolar 4 no dolar 5. Loroloron hili besi, hili buat sira tetu di'ak ne'e hili. Oke. Ne'e dala ruma to'o 15 kilo, 20 kilo. Ne'e dala ruma to'o 5 dolar, 4 dolar saja. Kuaze tinan lima ona. Kuaze tinan lima. Oke. Mai selu labarik sira eskola. Tiu nia labarik, iha labarik ne'e hira? Ya, rua. Labarik ne'e rua. Sira na'in-rua ne'e agora eskola to'o ona? Buat ita-nia moris mak hanesan ne'e ona. Kada semana dala ruma ita 30. Karik ida-ne'e sufisiente ka? Fulan ida dala ruma to'o 100 resin sira-ne'e, ida-ne'e ita sente kala di'ak. Portantu, ida-ne'e mak realidade moris, hakarak ka lakohi obrigadu tenke hili lata no besi aat sira, halibur hamutuk depois lori ba tetu, no hetan netik osan uitoan, hodi sustenta família uma laran, inklui halo lia moris no lia mate. Ami hili be lata, alumíniu, besi, hanesan tetu para ba selu oan sira ba eskola, fó ba lia. Ami-nia moris mak hanesan ne'e. Ami hili kleur ona. Kleur ona. Paling karon ida. Karon ida. Sin. Ne'e kada semana ba tetu ka fulan mak fulan? Fulan mak ba tetu, bes tuat fulan mak tetu, kada vés jumbo haat mak hetan 100 dolar. Karik ida-ne'e sufisiente ba ita-boot sira ka lae, ya? Sente ba ami-nia moris hanesan, moris fila mak kiak. Tanba ami kiak ne'e kan ita lori sira-ne'e fó han labarik, fó ba lia. Iha fatin hanesan Epifania Soares konta, obrigadu tenke ajuda inan-aman, hili lixu iha Lixeira Tibar, bainhira fila husi eskola, nune'e sira bele hetan osan uitoan, husi lixu ne'ebé rekolla. Ha'u sai eskola, ha'u tenke mai ajuda apá amá para sei buka osan, hodi ajuda ha'u ba eskola nafatin. Agora, foin ba SMA kelas 2. Karik ita ajuda ita-nia pai ho ita-nia mãe ne'e, husi sá tinan mak mai to'o agora, ya? 2019. To'o agora? To'o agora. Iha eskola iha SMP iha foho, foin SMA mai Dili. Pai ho mãe agora iha Dili ka? Iha Dili. Dala ruma sá loron manas demais, udan demais, sá, hetan moras uitoan, isin manas, ulun moras, sá ai-moruk la iha ona. Maske loron manas, tahu dodok, lalar barak, no dois maka'as, maibé ida-ne'e la sai impedimentu ba sira, tanba nesesidade família obriga hodi hatutan moris. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.